Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Tribuners. Katong pung hak. Nanti tanggal 1 bulan Januari, mana sampai ini? Perdamaian sampai sekarang di mana? Ya, adapun dalam aksi ini, pokoknya ini hari kepastian katong dengar akang ini hari. Ini katong punya rekening, mana katong punya rekening. Sudah ada rekening, dijanji sama Bapak Bupati. Ini, ya, tulisannya seperti ini. Katong masyarakat korban pengerusakan tanaman dari Jadi ini hari tetap katong pulang dengan katong punya uang. Buka. Orang tua suruh katong bikin rekening. Ya, pengerusakan tanaman buat dari Rekening sampai sekarang. Rounussa dan Dua Negeri Sepa telah ditipu. Bapak Bupati janji katong mau mulai dari bulan 1 sampai ini rekening ini katong ini. Pinjam uang kiri kanan, par pi bikin di sini di Amahai. Yang mana? Janji mana? Janji itu mana, mana janji deh, kempe. Beta robe rekening ini ya. Janji ini, janji ini, janji mana? Janji par apa katong pi utang uang gara-gara mau kasi katong bantuan, mana katong su bikin rekening sampe su. Kalu bagitu jangan janji. Su lama ini. Supaya katong tau seng ada sama sekali. Di mana janji Bapak Bupati? Ya, mereka menagih janji Katong ini masyarakat kecil ini, katong dengar dari kamong, katong coba lia katong, katong ini orang kurang paskali. Pokoknya ini hari katong seng bisa pulang. Pokoknya sampe pulang bawa katong pulang. Berapa bulan ini seng pernah ada yang terlaksana. Jadi katong masyarakat katong orang malu, katong orang bodoh, katong seng tau apa-apa. Tapi karena Bapak Bupati sendiri dengan dia punya, dia punya staf-staf semua yang janji katong itu. Nanti terjadi. Kalau bukan Bapak Bupati yang janji katong, mana katong mau harap itu? Ini kalau katong orang Seram harus pada malu hati. Namanya katong orang Seram, apa pula katong ini. Kong kalo model bagini, bagimana? Kong biking katong bagini. Nanti tiba saat nanti terjadi musibah yang paling basar di kota Masohi sini. Kalo bukang beta pung tete nene moyang dong karja akang Masohi ini. Deng kamong pung model Masohi ni katong di sini punya Masohi. Bukang kamong, Bapak Bupati dong. Ya, mereka menagih janji Pemerintah Daerah Kabupaten Maluku Tengah. Model potongan-potongan mau sana sini, alasan satu, sana sini. Satu segala macam habis alasan. Di mana pemerintah daerah pernah Janji mulai dari bulan 1 sampai mau bulan 4 ini. Kalau begitu jangan Bapak Bupati janji memberikan jaminan kepada mereka untuk akan mengganti rugi atas insiden pengerusakan sejumlah tanaman cengkeh milik mereka. Seng ada jawaban par katong. Masa katong datang seng ada jawaban? Seng ada jawaban, katong mana pernah dari mau koordinasi apa itu mana? Seng ada jawaban apa-apa par katong lah, katong datang di sini. Datang mau dengar jawaban dari Bapak dong kata bagimana? Sementara ini seng ada jawaban apa-apa par katong, katong mau biking apa? Katong tunggu par tunggu, tunggu par tunggu, mana? Lah, katong tinggal di sini, seng bisa maso dalam, mau maso ketemu sama, seng bisa, mau tinggal ambe katong foto bagini, rekam katong, seng bisa, katong seng bisa maso dalam. Di tampa mana ya katong mau maso, mau bicara di mana, coba kasi tau. Jang biar katong bagini di sini, bagini tampa mana katong mau maso di mana? Iya, nama siapa dulu nama? Nama saya Maloi Lepari. Maloi Lepari? Iya. Oke. Maloi Lepari ini salah satu warga yang menuntut aksi. Oke, ini tuntutannya seperti apa? Apa harapan dari warga Rounussa sendiri? Saya punya harapan dari Bapak Bupati, dia janji katorang, Pak. Janji bahwa tanggal 1, bulan 1, tanggal 1 itu katong dapa dana dari daerah. Oh, dari daerah. Sampe hari tadi. Sampe hari tadi. Berapa nilainya? Ya? Nilainya berapa? 1 miliar lebih, Pak. Oh, janjinya 1 miliar lebih begitu. Ya. Oke. Tapi sampe hari ini, sampe bulan 2, bulan 3 ini belum ada kejelasan. Belum ada apa-apa, ya. Makanya datang demo ini. Ya. Oke. Itu harapan mereka saja, ya? Iya, itu saja yang katong datang demo itu dengan itu saja. Kalau memang hari ini tidak ada realisasi dari pemerintah daerah, ya, langkah apa yang diambil nanti? Kalau memang realisasi hari ini tidak diselesaikan oleh pemerintah daerah, itu harus katong tunggu 3 hari sampai katong dapa ini hari. Tidak ada waktunya lagi, Pak. Oke. Kalau memang seandainya hari ini tidak dapat, Betul, betul. Kalau hari ini tidak dapat juga, kita belum katakan selanjutnya, Pak. Oke. Siap. Iya. Iya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.